Kuna forte. Kalitu, evita. Ke nzo ko ya mpombolo. Ema, ema, o nani. O mpangi a Biribiri, o Ema, ke yandi ko. Ndo wakala mawatro, e? Ndo wakala mawatro. Mawatro. Oyi, papa yo tula muneka. E? Te, mawatro. Mbo o mpa, o Biribiri. O se o mpa, o Ema, o nkaka mpombolo, o fere mwana luana. Inzwa ni eke yako? Kunzeye ko. Kakuta yo nsanga me, o Nzuzi yo mwa pamuta vie kazi. E? Kiaku, nani kiaku? Kiaku, wana bene bana wa, mwana ndi mosi na tete manda. Madioko, bike bake paipai ze vitamine kwa. Hela, hela, hela. Keki kwa suka kia lubamba keki kwa. Ai e. Mako paipai, andire ke ma lubamba. Wena mfuta normal, vo kiana. Mfuta kiana. Mfuta. Donc, yena i balabala wa iko na kuna cimetière. Ya balabala, e ya balabala ya minda mia lu. Minda. Ko centrale ya kura ya Mbanza Kongo, valo kati wa lubamba. Itukididi mune ko vana nzeto, nzeto izi dato va lubamba, lubamba vena te mune ko. Mune ko. Yeah. O, donc, akwa ntalani wawo momo, akwa ntalani ani, omo bekwenda, bekwendelanga mongo, mongo. Mu ntalani ba mente, mu mongo. Ate wele bana ntanda mongo wa bana. Ai e. Esa, me fofo, kwa lweke fofo. Kita lo mbazi lwaka fwe. O, wa ni mongo a sanza. Ona, i tadi, i tadi. Denete. Tadi dia mpungi, me? I tadi dia mpungi. I vana, vana vo meno mongo wana mbala mo wele, tadi dia mpungi. Ye dio dio kaka una mono vovo, i tadi dia mpungi mu yando. O ko ndimba ko kuna. I tadi dia mpungi, koko dino. Wange mpolo kala kuna mongo sanza, o. Yalweke ko. Kolweke ko. O, kadi yeto kuna twenda bakila nge ntume mpaka sa, e? Twenda songe te papaya yako. Twenda, papaya yako kuna kalanga, ke zimonekanga. Za kete kete, donc, ne ya ne mbebe meno ta mone. O papaya, nzoko weno, ne zi original za papaya. Kwa kumbanda wa papaya, tuna mia nene, mia nene mbi. O, momento, bika kutu mpitika tuke fote papaya yako.